Hoi, kamu te si jano maksud nu boga gem? Amen ko coa as kemliak uku, uyo te gilo te sekadep yung yo, yo ko madeak ku tengoa uku. Ha, jano pa ade coa nu kemliak uku? Jibeak ko boga ngecek yo milok ndek no, ko ba madeak ngen tun uku ma urusan ku. Uku coa ku pernah ikut campur urusan nu, ijai ko jibeak ko ikut campur urusan ku, jano bae, jano bae. Jano ko yo yo, tun kayo ko yo, ha? Tun paco ko yo, gen ko yo yo. Baes ko yo, ati gen, coa si potongan nu. Ati gen ko yo, coa si potongan nu nadep ku selamo yo. Ha? Biaso kunei nu nadep ku selamo yo. Tun kayo, kayo kunei nu, tun baes, baes kunei nu, tun paco, paco kunei nu. Uku sebenea ne malas ku madep ko yo yo, malas. Kareno ko bibige na. Amen ko coa najea yo yo. Ko yo harus najea, amen coa si najea potongan nu yo ba, ko yo gilo, ko gilo ko. Nyo madeak ngen ko yo, amen ko gerot, amen ko gerot nyo jibeak ko jemeh sadei. Ko ati gen ko yo ba, ko yo ba pui keliling, pui keliling lingkungan o si, ati gen kinu yo. Uku ba bi milok ndek no, ku coa ko wino ne. Uku coa si reng potongan udi ne, coa di pamer, coa di pamer, uku ba bi milok ndek no kulo ku. Ha, melebiak si kunei ko. Asal ko namen do. Ijai ko yo ati gen ko yo. Ati gen gerot nu amen ko gi masiak di menak sadei. Amen ko gerot nyo jibeak ko gi masiak samo te sadei. Amen ko gerot nyo. Amen ko gerot nyo na. Binai ko gemak tun luyen, binai ko gemak tun sadei luyen, coa kan, ati gen gerot nu. Coa au. Ko, minek kelem coa, ha? Ijai ko yo yo amen ko gi masiak uyo, ha? Ko nadau ko patoi. Coa au. Baes ko, ha? Ati gen baes nu. Ijai madeak ngen ko yo, amen ko coa as kemliak tun, ko madeak langsung ngen tun, ko coa as kemliak api, api de coa as kemliak, coa as kemliak uku. Ko madeak ngen uku. Au. Coa au. Cek nu urusan. Ngok matei uku giti ngen ko boga ikut urusan ku a. Mak ko mamai-mamai ku. Gen gerot nu, ati gen ko yo, ha? Liak uku. Ha, coa. Adui nu. Coa ko nam madeak coa, ade bukti ne, ade ku tengoa uku, ade ku tengoa uku dio, dio, dio. Mako ne ku binai lah magea ko yo, kareno ade bukti. Ha? Kelama mu ati gen bukti ku coa kulo. Amen ku tu madeak suka da. Tun adu domba ku coa kulo maso. Ko namen gerot ku, ha? Ati gen ne gak nu ye. Ha, kliak tato ku. Kliak, kliak tato ku. Tato ku badung ngen udang. Namen ko tau ne te? Ha? Coto. Ku madeak ngen ko au, amen ko mulang igai gemak uku, nyo ko adui nu. Ah, coa. Coa, coa. Au yo ko miling, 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 miling.